जी महाराज, के काई करूं पछे? बापजी, चीपटा रा पूला उड़े जणे भेळो खारिया रो डोको जावे। पछे मैं ही मारालो हड़ी बम। काई करूं पछे? उठा पछे मैं थाने घंटी करूं, तो पछे मारे माथे वे खुद हावी वियोड़ा। कणा तो थाने घंटी करूं, कणे थाने हमचार करूं। पछे बाबूजी, मैं तो मारो खुद रो जो शस्त्र हो जो काम है। बोले, काई कर? जिन समय रावण का सेवक गोटे री चोट सूं भागने लाग्या, मरने लाग्या, अर वे समाचार रावण कने पहुंच्या, हाहाकार मच गयो, क्योंकि एक नगरी में हाथे 40-50 चिट्ठियां छपे जणे हाहाकार तो रही है। इतना गंगाजल वे की करे है, एक रोडवेज पूरी बुक वे हरिद्वार की। समाचार रावण कने गया। रावण बोलियो, काई बात हुई है? बोले, एक वानर आयो, अर लारे लाटो काढ दियो। मिनख राखिया कोनी, गेट माथे खटकड़ खोले जेड़ा ई। कोई ने खांगा, कोई ने डोडा, कोई री पांळियां भांग नाखी, कोई रा गोडा तोड़ दिया, कोई री कनपटियां, कोई रा कांदड़ा, कोई री आंखियां। एक घोटे री मार पड़े सा। जणे कही, अबे कुण? बोले, अब मेघनाथ को भेजो। आयो मेघनाथ, करी दादागिरी, दो बटन खोल परान। हाँ, आयो मेघनाथ। बोले, इयां कर देऊं, इयां कर देऊं। अर खासा हमदम करिया, दादागिरी करी। मैं कियो, देख ढब ज्या, काका बाबा हमचार गिया जरा थारा ही घरे जाय। मारूं मत कर, काळींदा ऊं दुश्मनी मत लेना। एक फूंक दे दी तो मत पीड़ मारो। बोले, जानता नहीं, मेरा नाम मेघनाथ है। अर बाबूजी, पछे मैं काई करूं, पछे वो घणा हमदम करिया जणे मैं पछे मारालो 33 केवी वालो करंट, एक मोटो दरखत ले परो, तो ही भाई मान्यो कोनी। जणे बाबूजी होळे के एक, ओ भाई कने हो जको दे पाड़ दी। कियो, पछे काई वियो? ए बाबूजी, हनुमान जी री लागियां पछे लारे काई वे? लारे काई बचे? कियो, लारे तो गरुड़ पुराण बचे। मेघनाथ का हमचार बोले, काई विया? भी आया और मने घेर लियो। राम जी महाराज बोले, पछे काई करियो? बोले, मने पकड़ लंका में ले गया। अर पछे बाबूजी, मैं तो दूजो तो झटको कीं दियो कोनी, पूंछड़ी आगी पाछी करी। राम जी, रावण ने ध्यान पड़ गई, हगळी करामात है जकी बालाजी कियो, मैं इयां मरबाळो कोनी हूं। थे मने मारणो चाहो, मैं इयां मरबाळो कोनी हूं, मेरी मौत मैं खुद बताऊं। बोले, बताओ। पूरी लंका री रुई लाओ और मारी पूंछड़ी रे। वो राक्षस कियो, रे देख केड़ो गेलो मिलियो रे, खुद री मौत खुद, खुद रा ATM रा पासवर्ड खुद बतावे। अब लोग रुपया कोनी काढेगा? हैं? खुद री मौत खुद बतावे। देखो भोळो कितो रे, कितो भोळो है, हैं? लोग टिकिया साहब, लारे तकियो कोनी राखियो, तकियो। कोई बाट करने वाली बत्तियां करियोड़ी ही, 10-10 रुपया वाला पैकेट बे लिए है पूंछड़ा रे। बालाजी कियो, देखो काई हो, मंगळो, मंगळो। अरे बापजी, मारे पूंछड़ी रे। जीवी लगाई, ए रापाराम जी तो पछे टिकिया साहब, हमे त्यार होळी मंगळाई। ने रुई मंगाई, मेरी पूंछ में आग लगाई। एक घर से दूजे घर तक मैंने सारी लंक जलाई। दो घरों को छोड़ के मैंने पूरी लंका का सत्यानाश कर दिया। दो घर, दो घर कोनी जलाया, वे थाने ठा वेला। हाँ जी, हाँ। मंदोदरी, धन्यवाद। विभीषण और मंदोदरी के घरों में आग नहीं लागी क्योंकि वे राम भक्त था। और बाबूजी, मैं तो बस लंका ने एड़ी करी साहब, एड़ी करी, कोई देखे गंवारा होड़ा है क्या? काई वियो लंका रो? लंका रो वेगो फूटोड़ो पींपो वेगो, पाछा को पता ही कोनी मिले। बालाजी महाराज रो नाम बजरंग बली, महावीर। इनसे बड़ा कोई धरती पर वीर नहीं, महावीर। महाशक्ति, उससे बड़ी कोई शक्ति नहीं। महादेव, उनसे बड़ा कोई देव नहीं। महाकाल, उससे बड़ा कोई काल नहीं, महाकाल। और महावीर, आंको नाम महावीर हो, बजरंग बली, शरीर हो बजर को। ऐसी कृपा थी रामचंद्र जी महाराज की बजरंग बली पर। और जिण घर में बालाजी महाराज रो गुणगान वे, क्योंकि एक बार शनि आर बालाजी रे लागो। बालाजी माथा रे माथे हाथ फेर कियो, कुण है रे? कियो, शनि। अठे काई करे? बोले, थारे लागो। कियो, कितना दिन लागी? बोले, 3 महीना। 3 महीना लागी? बोले, हाँ। 2-3 दिन शनि माथे लाग्योड़ो रियो बालाजी रे। बालाजी तो महावीर आ, गया मोटो भाकर उठायो, भाकर उठा शनि रे माथे। शनि रा डोळा आयग्या बारे। आंख्यां वेगी मोतियाबिंद घाले जेड़ी। शनि दो एक घंटा दाबो बाजो रियो, टसका करिया। ओ शनि के, ओ भाकर कणाक उतारो? बालाजी के, 6 महीनो। मारो माथो जचे दन उतारो। तू 3 महीना लागी, ओ मारो भाकर है, मारो माथो जचे दन उतारूं। मेरी गाड़ी, कितनी तेल घालूं, थने के लेना देना? उन टाइम वो शनि हाथ जोड़ कियो बालाजी महाराज ने, बजरंग बली, जाओ, जिन घर में थारी पूजा तो घणी वे, कोई भींत माथे फोटो टांक्योड़ी वेला, नेड़ो ही कोनी आऊंला। फोटो ही दीखगी ना घोटाळी, उन घर के नेड़ो, शनि उन घर में कदे नी आया करे। जिन घर में शक्ति री पूजा वे, जिन घर में बालाजी महाराज की पूजा वे, उन घर में कदी शनि नेड़ो नी आवे। और शनि केरे नी आवे? अगर कोई महाराज आ भाई रे घरे गया अर जार प्रणाम करियो, भाई बाबजी राम राम। महाराज यूं निजर फैलाई जो कदा के बाड़ा रे मांयने धीणो धापर, गाडा, घोड़ा, ट्रैक्टर, ट्यूबवेलां, टैंकर, पेट्रोल पंप, लिया दिया हुआ, घर में लिछमी री इतनी कृपा। महाराज निजर फैलार कियो, कांई रामा सामा करे है? किरूं करे रामा सामा? वो भाई के महाराज, रामा सामा थारूं करूं, रामजी राम। महाराज के जा, थारे शनि लागोड़ो। तू शनि लागोड़ो मारूं रामा सामा करे, मारे लगावेलो कठी, जा। वो भाई के महाराज, इता गाडा घोड़ा, बेरा ढाबा, ट्यूबवेलां, लिया दिया, वो तो शनि लागो? बोले, हां, थारे माथे शनि रो सायो है। तो वो भाई के महाराज, थे पहुंचवान मूर्ति हो, शनि ने आगो लेवण को कोई उपाय? महाराज यूं बाड़ा में निजर फेंकी, जोड़ला पाडा, दो तीन भैं बांध्योड़ी, दो भैं दो पाडा, छोटा छोटा बिचिया। महाराज ने ठा पड़ गई कि एक झोटी ले लां, जको रामद्वारा में धीणो। महाराज के एक उपाय है। बोले, कांई? शनि तो मैं थारे घरूं बारे काढ़ देऊं, पण उतारो करणो पड़ी। बोले, थे केवो जको, थे केवो जको देवण ने तैयार हूं। महाराज के करूं शनि रो टाळो, ए दान दे दे काळो। अर मांय भैं बांध्योड़ी, पाडो चूंगे। करूं शनि रो टाळो, ए दान दे दे। ओ भाई कियो, भैं देणो शनि निकले, धीरे लगा, झोटी तो और लिया हूं, जीवता रहे तो और ब्या जाई, शनि तो निकले। वो भाई जाय परो भैं री हांकळ खूंटा हूं खोली, एर के बा रसोई में ऊभी रोटियां बणावती। कांई करो? कांई करो भैं रो? वो भाई के करे शनि रो टाळो, दान देवां काळो, महाराज शनि बारे काढ़े घरूं। बा बाई के भैं मारो बाप घाली दामेणी। थे ने महाराज कोनी आओ चारो नाखण ने। देवे शनि रा टाळा, दान देवे काळा। भैं मारी है, मारो भाईसा घाली डायजा में। हंबाड़ी हूं घणी दोरी लाई मैं। बांधो पाछी खूंटा रे। महाराज कांई केवे? वो भाई केवे, महाराज केवे, करूं शनि रो टाळो, दान दे दे काळो। बा बाई के रसोई में आओ रा, मैं देऊं काळो। बाई बड़ी होशियार, थैली रे मांयने 2-4 किला कोयला घाल दिया, ले जार महाराज ने दो, काळो ही मांग्यो, ए कोयला। महाराज रे मुंडा ले जार ढिगलो करियो। महाराज के क्या लाया? बोले, थे ई तो कियो करूं शनि रो टाळो, दान दे दे काळो, ए कोयला काळा। आपणे बात भैं री कोनी, काळा री व्ही, ए काळा। महाराज के रे मूर्ख, तू संतों की बेइज्जती करता घर बुला के, थारे घर मूं 5 साल शनि को निकले, 5 साल शनि बैठो रही। अरे महाराज, पांच तो घणा वे, थोड़ा कम करो। महाराज के सुण ले, अबे जो सुणो वो देणा पड़ेगा। बोले, जरूर। महाराज के करूं शनि रो टाळो, दान दे दे काळो, चलना फिरना वाळो। चलना फिरना वाळो नांव लियो ने कियो, ठा पड़ गई, अबे भैं जावे। अबे खोली खूंटे हूं हांकळ के बा डिचकारो करियो रसोई मूं। कांई करो? ए गेलड़ी, थारे भरोसे 5 साल चढ़ाई दिया। महाराज के करूं शनि रो टाळो, दान दे दे काळो, चलना फिरना वाळो। बाई के आओ रा, भैं पाछी खूंटे रे बांधो राटो। रसोई में बैठ जाओ, दो होगरा हेको, मैं लाऊं थारे काळो दान। बाई बड़ी होशियार, फाटोड़ो सीमेंट रो कट्टो लेने गई कांकड़ में, कांकड़ में जोगियां रा डेरा, ए डेरा में कालिंदर सांप घाल लाई एक कट्टा में। काळो चलना फिरना वाळो, ओ यूं करे। आर महाराज रे हामी वो कालिंदर हाथ में कियो। महाराज के क्या लाया? बोले, थे मांगियो जको लायो। अर कह अभी कट्टा ने खोलियो ने कहो गोगो जी। महाराज के रे मूर्ख, तू साधु को घर बुला के बेइज्जती करता, थारे घर मूं 10 साल शनि को निकले, 10 साल शनि अठी बैठो रही। कांई मांगूं अर कांई लावे, दान होड़ को दीजे। वो के महाराज, 10 साल तो घणा वे, टाबर टूबर मर जाए शनि रे चक्कर में, थोड़ो कीं, थोड़ो हळको करो। महाराज के लास्ट एंड फास्ट सुण लेना ध्यान लगा के, अबे मैं पाछो नी बोलूंला। करूं शनि रो टाळो, दान दे दे काळो, चलना फिरना वाळो, ए दूध दूण वाळो। अबे तो भैं ले जाओ। अबे बैठो, दो पूळा घालिया काख में, भैं खोल व्हीर व्हियो, मरा, बा डिचकारो करियो। कांई करो? ए, करां कांई, थारे और 10 साल चढ़ाई दिया। महाराज केवे चलना फिरना वाळो, दूध दूण वाळो। बाई के भैं बांधो, रसोई में आओ रा। मैं दे दूं दूध दूण वाळो। बाई बड़ी होशियार, फाटोड़ी बोरी लेने गई बाड़ा में, चारा री झोरी में कोई काळी गंडकड़ी ब्यायोड़ी। दो तीन कुकरिया ने कुतड़ी घाल लाई। लाई परी, लियो महाराज रे, ओ दूध 24 घंटा गरम, चाईजे जेड़ो काढ़ो, बिलोवणो करो। ले जार गंडकड़ी अर कुकरिया, ले जार महाराज रे हामी ढिगलो करियो। महाराज के क्या लाया? बोले, अमूल डेयरी फार्म, जैसा चाहिए वैसा लीजिए। तृप्ति का नया एहसास, 2022 मॉडल। और दो चार कुकरा ने वा कुतड़ी ले जार नाखी। नाखी, महाराज के, हट! थारे घर में जिंदगी में शनि कोनी आवे, जिंदगी में शनि कोनी आवे। क्यों? थारे घर में लिछमी नागौर जिला री जको बड़ी होशियार है, RJ 21। तो साहब, एड़ी कोई भाग्यवान वे, उन घर में कदी शनि रो चालो नी आवे, अर एक बालाजी रो जठे चमत्कार वे, उन घर में कदी शनि नेड़ो नी आवे। जरे महात्मा लोगों ने कहा कि पुत्र भला न सीख ले चोरी जारी, पिता भला न होई राख ले बेटी ने कंवारी, बेटी भली न पीर में सिणगार सजावे, पत्नी भली न पति हूं पहली भोजन खावे, बोरा भला न काळ में पाळ न सांधे, सगो भलो न रात दिन छाती रांधे, जवाई भलो न कटे जूण को कायदो, केवे बेताल सुण विक्रम ए बातां में कोनी। किमे? किमे के बेटो वे चोरी करे, वो बेटो काम रो? थोड़ा जोरूं बोलो। बेटो वे चोरी करे, वो बेटो काम रो? बाप वेर बेटी ने कंवारी राख दे, वो बाप काम रो? बेटी वे पीर में हिणगार हाजोड़ी फिरे, बा बेटी काम री? बेटी यदि पीर में हिणगार हाजे तो हमझ लेणो फूफो जी 3 आळी बस में आवे। हां, बेटी पीर में बोर बांधोड़ी नी फिरे, हरदेव जी। हां, बेटी ने पीर में हिणगार होभा नी देवे, बोरियो खूंटी में रेवे। तो बेटी पीर में हिणगार हाजे, बा बेटी काम री? लुगाई वेर घरधणी हूं पहली रोटी जीम ले, बा लुगाई काम री? हैं? सुबह कठे जीमो? अबार तो करो कोनी। सुबह फलकां रा फोड़ा पड़ता दिखे। हैं? लिछमी है गुणे। सुबह कटोरदान लियोड़ा पड़ोसी ने फिरो, काकी, वो होगरा है के? पतिव्रता रो नियम व्हिया करे, पहली आपरा पति ने कांई जिमावणो? हां, यूं कहो भोजन जिमावणो। जिमावणो दो तरह रो, एक तो भखारी में ने एक रसोई में। You are suitable your body, अब थारे हिसाब में देख लो, कांई हुआ है। हां, पतिव्रता रो नियम है, पहली आपरा पति ने जिमायो, बढ़िया हियाळा में ठंडो पाणी लाई, हिनान करावे। हां, दूध चरण खोळे, पछे थोड़ो ठंडो ठंडो दही कूड़े। हां, वो पतिव्रता रो नियम व्हिया करे, पति रो उणियारो देखने रोटी। पहली डोकरा बूढ़िया मेळे जाता, मेड़ता रे मेळे, पुष्कर मेळे, 14-14, 15-15 दिनूं बळदां री जोड़ी बेचर पाछा आता, जिते लारे डोकरी रोटी, गळवाणी और राबड़ी पी लेती, पण रोटी कोनी खाती। ए, मारा समुड़ी रा भाईसा आई जणे मुंडो देख रोटी खाऊं, नी कोनी खाती, मुंडो देख रोटी खाती। ए रोटी आज ही कोनी खावे। बे कहती, आई जणे मुंडो देख रोटी खाऊं, ए ने आज आळी केवे, आई बणाई जणे खाऊं। अबे भाई, अंकुर मूं, सिग्मा मूं कायो वेड़ो आवे, आतो ही आटो मोड़े। कोई टेलीफोन करे, अभी क्या कर रहा? अभी तो होमवर्क कर रहा हूं। आ ठा कोनी, आटा री कुंड कने बैठो मोड़ूं हूं। तो बोरो भलो न, बोरो वेर काळ पड़े घर मांगण आवे, वो बोरो काम रो? बोरो वे ने काळ में मांगण आवे, वो बोरो भी काम रो कोनी।